বা, কোন বেলা আসলো? মুই মানে গলত সমেত চলি আসনু, ভাই। আরে ছোড় ইয়ার, তোর কি ছে খবর? মোর তা ঠিক আছে। মানে তুই কবসে মায়ার জালত পড়িচিত, মোক তো থাই নি হলি। আর তুই বি তো ছুটে ছুটে বেহা কইলো, মোক ডাকালো নি? কি কব, হকর দকর বেহা হলে, তোক ডাকবা পানু কেনি? লে ছোড় দে উলা কথা। আর তোর ঘরর লোকটা কেনেং দিছে? মুই তা যেনেং সোচিসনু, অইনেঙে পানু। উঠ কলে উঠেছে, বঠ কলে বঠেছে। তাহলে তুই আপনার ঘরর লোকটাক আপনার ইশারাত নাচাচিত? হ্যাঁ। তাহলে তোর ঘরর লোকটাক তুই ডঙ্গু বেনা রাখিছিত। লে ভাউজি, ব্লাউজটা সিলাই দিস। কার নাপে দিম রে? কার নাপে আরো? আগুতে 36 দিয়ে দিস আর পাছুতে 35 দিয়ে দিস। এর সে আগুতে ব্লাউজটা আনে সিলাই দিস, খাসিন তো? তোর তো আরো কাথালা। তাহলে তোর ঘরনি লোকতে পুরা ময়া করেছিস। মায়া নি কম আরো? ওই তো মোর জীবন সাথী, ওক জুনি মায়া নি কম ভাউজি, কাহাক মায়া কম, লে কদি, হ্যাঁ? উরা তো হয়। এ ভাউজি, এই ধমা তো মেরা দিস। লে, লে, হবে। ইউগেসটা আর অর্জুনটা কুনতে ছে? ভিতরে আছে। লে ভাউজি, ব্লাউজটা সিলাই দিস। মি ইউগেসক আর অর্জুনক ভেট করিলু। লে, লে। কি ছে তোরে ভাইলা, হাল খবর? ঠিক আছে দাদা, তোর শোনা কি ছে? মোর কি কব আর? না কামেরে ফুরসত, না বঠবারে ফুরসত, না খাবারে ফুরসত। লে, তাহলে আমি যাসু। বস, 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 দাদা। তাহলে মোগরে দেখে খুব ডরাচিত নাকি? ধ্যাৎ, কাই, মুই? মোগরে দেখে মুই ডরাম? মোর মোগরে মোর কথা শুনলে, অত উঠ করলে উঠ, বঠ করলে বঠ হয়ে যাচ্ছে। আর মুই যেমন ধমকাও, এ থর থর করে কাঁপেছে, বুঝলো? দাদা, এতান সাতুয়ারা আছা না বুঝি রক। ওরা তো হয় ভাই, যাহা আপনার মোগিরা কাবু কবা নি পাছে, ওরা তো ফির মর্দ না হয়। ওই বজির আছিল। তাতে বড় বড় গপ হবাত না।